دا داروک باٹیوکا ہلاخو۔ او کھرے ہر داسا خوڑدہ غاتے ہرک۔ خنسہ تا؟ ہو، ہو۔ خنوہ تا۔ او۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ عقل ارتا۔ ہو۔ خوڑدہ ہو گیا۔ بس۔ ہو۔ نن ہلینہ۔ تینا بوٹی تے کنینہ وا۔ نن ہلکنہ گڑا دا۔ ہچ اس بننگ ٹی ہم نا۔ ٹھیک ٹھاک تکڑا۔ انت اس بنسہ؟ نن مسنا بندغ۔ ہو نا۔ دا ہرا وخت دا دے چا سامان الائے؟ ریڈو بننگ ٹی اس؟ ریڈو۔ ہرا چینل ہلکنس با؟ ہاں؟ ہرا چینل ہلکنس؟ دا سندھی۔ تول با۔ ہاں، تول۔ تول۔ ہم کیلاس کن کٹھا۔ زمان کالا۔ ہو، ہرا اسٹیشن ہلکنس؟ دا سندھی۔ سندھی، سندھی، لاڑکانہ۔ لاڑکانہ؟ ہاں۔ سندھی پروگرام بنسا؟ ہلو۔ تول لبانو لا تول۔ ہاں، تول۔ یا براہوئی؟ ہاں، سندھی۔ سندھی چاسا؟ ہاں۔ امر لا تو سندھی کوا؟ ہاں، دا سندھی۔ نہیں، چا کو؟ سندھی کرے تو تا؟ ہو۔ سائیں۔ سندھی۔ نہ، نہ دے۔ ڇا کان ويٺو آ؟ پئي ڇا کان ويٺو آ؟ هتي ڇا ڪري ٿو؟ پنيان ٿو. پني ٿو، گاڏي اچي ڪونهي ڪا؟ اچي ٿو گاڏي. دڳ ڀرا، ها. ڏسي ٿو ڇا؟ ڏسي ٽوپ وارو اهو. دڳ نه ڏسي نه، پئسا وٺي ٿو، پني ٿو، هتي ڇا ڪندو، ڳولهي. پڇائي ٿو هو گهر هلو، ها. هوڏي هلو، ڌڻي. اسان کي هتي هلو روزي ڏي ٿو. ہاں۔ واه سائين، ڇا کوپي پائي هناڙي هلي. داڑے ہرا کچا ہتوس؟ اے امرو ریڈیو سے بھی تو آتا۔ ریڈیو تو پورا ہے، مسلمان۔ اور ان ریڈیو تو نہیں؟ ہاں۔ دا ریڈیو نا دکان اس کشانوس۔ ہو، مسلمان۔ سودا کیسہ تا؟ ہاں۔ ہاں۔ شوقین ہے۔ ٹیپ پہ تو چلی وا؟ چلیفتا بسم اللہ کا مچی۔ تین جوڑ اسٹیٹس۔ داڑے تولوکو سٹس کا تولیس صوبہ نا اٹا بریسہ؟ صوبہ نا ہفتہ بری۔ ہفتہ بریسہ؟ شام نا ٹکسہ؟ چار۔ چار آ، ماشاءاللہ۔ امان اللہ سندھی کیتو تینا جند ئنا ہاں، بس زبان خواجہ۔ بندغ اسے۔ بابا، سندھی تو کپک پائے، چارا کاوہ مو جو ہیتا۔ ہاں۔ چار۔ تو کن کیلا کن۔ بسکٹ۔ آسو مہربانی۔ اللہ۔ اللہ۔ یہ دے لا، میں اس کو سلو کی۔ ہاؤ نا؟ سلو کی۔ نہ، نہ، مہربانی۔ کن۔ سرین۔ ہاؤ۔ دا خرچی سٹک۔ گنج، گنج، گنج۔ صحیح ہے؟ صحیح۔ گڑاس موکل کین۔ ہاں، ایلو شاہ۔ مہربانی، اللہ۔ مہربانی، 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 اللہ۔ جوان۔ خوش بک۔ آزو؟ ٹھیک ہے، وہ دے۔ کچھ آتے نا۔ او یار۔ بٹاری۔ بر بر، سوار مہ۔ مانولا۔ ہاں۔ ہچے اورا کننگ ٹی اللہ دا سندا۔ پچا دے کنے آن کشو پی۔ او۔ ہاں با۔ پدا ہچ ہننگ ٹی ہچ۔ مرغنا پچا نہیں، تو بھائی۔ ہچے لے ہچے اور۔ ہچے کچکے۔ او چا خلق مرو پین۔ ہننگ ٹی اے بشتا سم، پدی ہاں با۔ کرتا سکا۔ ہاں۔ داران کرنا خیالے۔ ہنور سندھا پین، کچھی۔ سندھا ہو؟ ہو۔ کچھی آ کارہ گنداخا، گنداوہ؟ گنداوہ ہو، کوٹڑو۔ ہو۔ ارا سندھا کارے ہو؟ ہو۔ ارا کچھ تھا۔ او بمپک۔ واہ۔ نا خیال ہے پدی کرتا سکا۔ نیامٹی بشکتا سو اور ولا کیرے دا او ہچتا۔ کرتا پدا سو خواجہ ہوٹل آن راہ کھرس۔ داران ہاں۔ کارہ۔ دا سندھا پاو ہنور کچھی آ۔ نہ، داسکا یخی، داسکا لیٹ کتنو، اُرے کتنو۔ یار بابا، انت مدا مدا ہنسے، ہنسے، اینو داڑے ہنور دا کیرغان پھگا اے نیام اٹے ہنور ایلو دے ہنو ہمپ بٹ کرسے۔ ہو نا؟ ہلا، دا ہم دے عبارہ کان ہننگ کیرہ۔ ہاں۔ اینو خلق ہنو کھیبا۔ ہو۔ بال ئنا تینا سانگو آ کارہ، او خواجہ میڷ دہنو شومو گڑاسے نت اف تا مدا مدا خوافسے، ہنو ہتریسے۔ ہو۔ کھر ئنا تینا منڈاک تا، دغک تا، خوڑدہ غاک تا، مدا مدا برور۔ ہاں۔ دا تا الاخاکو اچا ٹرپ ئنا تے تینا تخانو بیش تا الاخاتا۔ ہو۔ ہمپ بٹے۔ ہاں۔ خلق در ہنو ایب اسکا ورغ بھی کرور، ہاؤ۔ کنور، کھری آتے کہ کیر بھی کرور، کھری آک پدا ہنور گڑا۔ نہ، داسہ بیگہ تو۔ صوبہ نا 8 بجہ غا پیش تنگانو دا۔ ہاؤ۔ گوربام تو؟ گوربام۔ نہ، داسہ ولدا گڑا ہنور 8 بجہ غا ولدا جئی جاگہ مرور جاگہ سے آ۔ داسہ کار ء گڑا پیشیم تو کار نیر بو۔ ہاؤ۔ ارے واہ۔ دے دیگر ہم ہنپسہ؟ ہاں۔ ہاؤ۔ ہلا اینو چا نہ کے باتر بٹور وا۔ نہ، دا ہراڑے دیر اس خنیر، مال تے کہ بھئی بوچ اس خنیر، ہموڑے بٹرے یا؟ ہاں، با، ہمون کیرہ نا، تو سچی؟ مال نا سانگو آ تینا، گڑا نا گھر نا باٹ آن بٹر کیرہ۔ ہاؤ۔ اچھا۔ میل تا تینا سانگو آ۔ ہاں۔ او میل نا باٹ آ تسی ہاں۔ ولدو، پیو نا میل سرکا خرن کیک پاکی۔ ہاؤ، پیو نا میل اس تو دا۔ دغاک تا، دغاک تا۔ ہاؤ۔ منڈ لاغر چا، بچا بیرہ ممانا ٹرپن تخانو۔ پٹی آک تا اللہ بسو۔ ہم پہ لڈ کرینس کتنس؟ نن کرینو خواجہ، ہم پہ بٹ تو۔ نے ہم پورا خبر ء چاوہ؟ الوا، ہم پہ بٹ چا مصیبتو۔ اچھا، دا کس تیٹ انت کنیرہ؟ کس تیٹ خواجہ، دے چا ماہ لوے شڑدو دان کو کنگرہ، داسا بوٹی تیان کنور چا، او گڑا ء کپسہ۔ ہاں۔ ایلو ارغ، او۔ نوت بچے خمیر کریرہ معلوم۔ کرنو کریرہ کتوسہ کرنو؟ آ، کرنو مشکل ء دا۔ شیتی۔ کرنو کروفس۔ او نا۔ ہمو ہنور گڑا خلق ٹی اگہ مرے پدینوس، پلو آتا مرے۔ او۔ آ پھر ہمو ہنو یا چاہ اس کیر مرے چوٹا چاہ دنی۔ واہ واہ۔ ہمو ہنو بھی آ پھر کٹی دی۔ داسہ دا انت ہم پلٹ کیرہ دا ٹائم کارہ سندھ نا کنڈا وجہ؟ دا مال ئنا تینا سانگو آ کارہ خواجہ کنا۔ نہ داسہ ننا کنڈا بئے افک۔ ڈکال ء پھر اف چاپار ارکان ہمو کچی تا۔ ہاں۔ غریبی تینا مال ئنا کین تینا فائدہ جند ئنا نہ مریک۔ یا یخ ئنا وجہ غان اررہ۔ یخ ئنا بھی باسنو علاقو بھی۔ ہاں۔ ہو نا، ہمو ہیت آ۔ ہو نا؟ مطلب، ہاں، نو کچی گرم ء۔ کچی با جوانو اونگی مطلب سندھ جوان ء، دا یخی، دا بڑزائی پٹاکو نا، دا خراسان یخونو، دا مامتابا گدر سوراب آک یخو علاقو باغبان بے خواجہ باغ بر انت کرینو توا۔ انت؟ باغ بر۔ ہاں۔ انت؟ پدینونو پاوا۔ ہاں۔ یخونو۔ ہو۔ باغ تا بر مسوا۔ ہو۔ لبا پدین یخ نا۔ یخ ہمونگان خراسان آن بریک۔ ہو۔ انت۔ اے گونکو آڑچنو۔ ہو۔ اے مامتاوا خورا ہمونگان۔ یخ ئنا دروازہ ہموکان پاسہ پین؟ ہمونگان بریک۔ ہاں۔ یخ ہمونگان۔ امان اللہ نم اگر ہم پلٹ کرے گڑا ہرا سیزن ٹی کریرے کا شروع مسک ہرا موسم ٹی؟ نن خواجہ انت حساب آتے تپنہ، بڑزانا حساب آتے تیرہ، یک کیرہ ایلو، توتی کیرہ، یکو دے چاگہ، دھکم ایلو، سیوم، او۔ ایلو، پنجم، او۔ ایلو، ہر حساب ء۔ او۔ پین بھاز ارے تا، ہمو پن تا ہریرہ، ننے بفسہ۔ ہاں۔ ہولی ہل کرے پائے، دے چا منگولی پھل کرے۔ ہو، ہو، بالکل۔ ہر گڑا تا توتا پنکو۔ ہو۔ حساب آکو۔ بڑزا غان نا دا حساب ٹی پہوال آک زور، نن حساب ء بفک ننے۔ واہ واہ۔ حلوا دا خراسان نا زور حساب ٹی۔ ہولی ہل کرے، منگولی پھل کرے، انت کہ پارہ؟ منگولی پھل کیرہ نا۔ ہاں۔ ولے تو ہمو تو نا پن مرو۔ او کنا لگے ولدا گڑا سندھ آ واپس ہی کیرہ ہمو موسم ٹی۔ ہلا پدا ٹیم تا بس تو بریرہ نا خراسان آ واپس۔ ہو۔ انگان الیرہ علاقہ تے، اسہ کارہ باسرو علاقو نا۔ ہاں۔ یخ آتان کارہ، ہموئی کشیرہ تینے مالک تا سہولت، جنداک تا سہولت۔ ہو۔ ہمو گڑا نا نا۔ ہمو خاطر پر سندھ و خراسان ہو۔ ہو نا، ہاں۔ سندھ و خراسان، ای غریب نا وطن ء، گڑا پنڈ گدا اسٹ کے بھی سندھ ٹی؟ میار افتا۔ سندھ ٹی، ہاں؟ ہو۔ ہو۔ داڑے گڑا پنڈنگ بلوچستان ء گڑا تیک جاگہ سے آن تیرہ جاگہ سے آن تفسہ۔ واہ واہ۔ ہر گڑا واہ۔ ایڑے تیرہ گڑا مخلوق؟ ایڑے تیرہ واہ۔ ایڑے ہندی روزی نے کہ بھی بیٹھک آتے تو اوتاک آتے ٹی رنگ کھٹا تا ارغاکو۔ یعنی مہمان نوازی ٹی زور ہو؟ ہاں، ہو مہمان ٹی چڑوکو، مہمان نا قدر ء چارہ، پاس ہتر ارغ، خسی مرے، ہاں۔ خسی، اگہ ساگ مرے، اگہ پین ہنت گڑاس مرے وخت۔ ہاں۔ ہر گڑا اے بار نو کمپسہ۔ اچھا۔ متا چاہ تو ایہنی بے خواجہ ریبا۔ او، ولدا پالی آ چائے کنیرہ۔ او، پالی آ تو ارے۔ اوڑے تو مئی بھازے، ڈگی بھازے، کھپہ، بئے بھازے۔ پالی آ نا کنیرہ، نن چا پالی او مرے پانہ، نن تے لگپک ہنین۔ ہاں۔ نن پانہ دیری او مرے، ہنین مرے۔ ہنین آ چا بندغ ء غیر آباد کیک، او چا قائد اٹ کنیرہ، چاہیں تینا ہمون ارغے تینا سندھ ئنا بندغ مسہ چکر اوفتا خوراکی۔ ہلا نن انت اس کنینہ؟ ایڑے دا تینا سہب ئنا اوفتا نیرن واپس نیر بوچا دوبارہ ایلو سوار تا بریک، پیشی مریک، نیر بوچا ایلو شام تو واپس ایلو ارغ تا بریک۔ او۔ مسہ گھمرو ارغ ء تا۔ ایڑے انتکہ زیادہ بندغ بینگن مریک؟ ایڑے خواجہ کنا او اریر، مسہ چکر کیرہ، نن کینہ، ننا براہوئی نا ارا چکر مریک، سہب ئنا نیرن مریک، واپس شام تو مریک۔ نن مش تا اُن، نن کنگن گڑا اسہ ویل آ کنگن ڈبان تینے پر کرین، گڑا شام تو او قاعدہ ٹی بھی کنیرہ، پدا اوفتا ورغ بھی اللہ چلیک۔ مسہ گھمرو اوفتا ورغ ءِ کنیرہ، قاعدہ ٹی بھی خوراک اوفتا نا، مچٹ ءِ خوراک تا۔ کم کنیرہ۔ ہاؤ۔ نن پان ابو متو نا جوان کنین۔ اسہ خوراک ءِ تینا ڈبل کین۔ و شام تو اخن مرینہ۔ ہاؤ۔ ننا اوہنے براہوئی نا بلوچستان نا ورغ۔ یہ تو سندھ نا چاوا قاعدہ ٹی کنیرہ۔ ہر کنے لگے امان اللہ، آب و ہوا نا فرق ءِ۔ اے دہن ہراکان برف شیف انگا علاقہ کو اوڑے گڑا ہوا نا دباؤ یا کم مریک یا زیادہ مریک۔ ہاں۔ گڑا ایڑے کہ ارے بندغ زیادہ بینگن مریک اور ایڑے دیگاک زو سڑیرہ۔ ہاں خواجہ۔ کیک مسنو، ایکا دیر ایسنو داڑے، ہمو حساب مسنے، اصل آب و ہوا ءِ۔ ہاؤ، باسنی بھی ارے نا، جی ہاؤ۔ باسنی یخ آتان تینے بٹرہ، گرمو جاگہ و علاقو۔ ہاؤ۔ یخان، دائیں یخ ءِ خراسان، مالک تا بھی سہولت، گڑا انت بوچ اس مرے خنرہ، یا گوماز گل خنرہ، یا جواریس خنرہ۔ ہاؤ۔ جواری نا کڑب اس مطلب مریک۔ علاقے کچھی آبدار مریک، ٹکر اس یعنی داسہ مال تے ہمو خاطرا دننگ ٹی ءُ، یخا نرنگ ٹی ءُ، بئے، بیرہ کارہ بئے ءُ۔ نا، ہمو کشیرہ تا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ مال تینا ہموئی کشیرہ۔ ہاؤ۔ علاقوک۔ اٹ دے خلیرہ داسہ دا نیام ٹی تقریباً سفر ٹی؟ دا ہفتے خلور دا علاقہ ٹی مثلاً پنچ دے خلیر، شش دے خلیر۔ پنچ شش دے خلکو آ تو، تو اس خلور۔ نو خلیر خواجہ کنا۔ نم اٹ دے خلکوریکہ نم؟ نن ہمو خلون پین۔ استانی بفک چاوہ؟ آ، بریک تو دا کانا۔ نم ہراکا پیش تنگاریکہ سفر شروع کریریکہ؟ نن باغبان اے۔ باغبان ابا ہنارے کرانگی؟ مسلمان۔ ہنارے پورا تک۔ ہنارے کرانگی؟ سندھ آ ہنانہ۔ سندھ نا ہرا جاگہ؟ سندھ آ ہنانہ، لانکار اے تو کمبرا۔ داسہ باغبان پیش تنگاریکہ، اٹ دے خلکوریکہ، دا کنے پا۔ دا دے خلے نگی۔ ہاں۔ ہمو مالک مسر ایتون نما؟ مال ننے اوہن ولدا تو گڑا دان مسکہ ایتون مالا؟ ننا یا خراس اسو یا ننا ہچ اسو۔ او مال افس؟ او تو قاعدہ ٹی اونا میل سلو نن تو۔ ہاں۔ پورتنگا۔ ہاؤ۔ او میل سلو۔ دابا دیر کم کین مسلمان بیل۔ ہاؤ۔ پھر متنے نا۔ گراو اس وا داتا۔ ابھی داسا جو کینو تا مالو بھلن اس۔ ہائے۔ دارا جاگہ چاسا؟ بھلوک۔ اولیکو گھرے بھلونگ نا۔ بھلوک، بھلوک۔ ہاؤ۔